छोरा, थारा पापा बुला तो तू। हाँ मम्मी जी, अबार बुलाई रो। पापा, घरे जाओ हदी, मम्मी बुलाई री। का पापा, घरे जई रा थी? अरे, थारी मम्मी ने बुलायो, जाणो पड़्यो, वरना मु तू बुलातो तो ना आतो। अरे, घर में मारी चाले, असो खाली मारे मोह लागे। ओ तेरी, आन दो, हाँ। चलो जल्दी, रोटियां जीमी ने मु कूड़ा पे छोड़ दूं, हाँ, देखा देखी करनी है, जावा। छोरा, ते तू गऊ ले आजे, आपणे पिसई ने ले आजे, हदी जाजे। हाँ मम्मी जी, अबार जाऊँ। का रे कार्या, तू थारा मम्मी ती असो कई बोलतो फरे? यो हमजे कोनी रे, अतरा साल ती जाणे के हमें मारे पापा के चाली, अने के हमें मारे के चालेगा। ए तपेला री का माता का, बाल तो उसा काणे, खुद तो वगड़ेगा तो कई से मारा छोरा भी वगाड़ेगा। जई रो के हाथ ती के अंदर से जुड़ी दुआ, तो हाँ। कोनी कोनी आंटी जी, मु तो जईज रो अबार, अने कार्या बुलावा बुलायो तो हम खेलवा जई रा। गहूं पिसई ने ले आजे, वंती पेला खेलवा चली गयो नी, तो हाड़का माता नी राखू मैं, हाँ। ए तपेला री का माता का, जई रो के जई रो, अणे भी लई जागा तू, कणा के बगाड़ देगा अणे। अरे की भाई, चालां आपणे कूड़ा पे। हाँ, हाँ, हदी चालो, मु छोड़ी ने जाऊँ वापस। पापा, अने रविवार के दिन मु मारा सब दोस्तां हंडे धर्मराजेश्वर जाऊं कई? कशो धर्मराजेश्वर? धर्मराजेश्वर क्यां नी जाणो, हाँ। कोरोना चाल रहो है तो ने, स्कूल तो जावा में मौत आई री। चुपचाप उठी ने सुबह स्कूल जाजे, हाँ। पापा, जावन दो नी, मारा सब तो दोस्त जई रा नी। मु नटी गयो ने एक बार के नी जाणो, नी जाणो। ने कुण कुण दोस्त जई रा थारा? वणा के भी नटू मु। वणा का पापा ए कियां दे। गलियारी का तो है, धर्मराजेश्वर जई रा। पापा, जावन दो नी घूमवा। या तो मोए बता के तू बेसा चराई ने आई ग्यो? पापा, मैं तो कोई बेसा वेसा चरावा नी जाऊँ। ए खंगे के हरी का मुंडा का, बेसा क्यां छोड़ी ने आई ग्यो? जदी ते जगा आपणी पाड़ी वां ने कणकण के खेत में भरेगी तो गारा देगा फिर तो। मु तो मांगोड़ा के बीड़ा में छोड़्या है बेसा, चरी लेगा वहाँ, ले आऊँ थोड़ी घणी देर बाद। एक घूमवा जावन दो या। मु क्यां रवड़वा रवड़ा जाणो? हाँ, बेसा ले आजे छोड़ी ने, ने दूध खाली जाणो कोनी, सावंदा की डेयरी पे दे आजे। का पापा, नानो सो गलीको तो हे मु, बेसा को दूध कड़े ना मारती, मारी भणवा की उम्र है ने। भणवा की उम्र है तो भणवा जावे के मारा वड़ रवड़वा, ख्यां देरा तो घूमवा धर्मराजेश्वर जावेगा। ढब, जीसा बुलाऊँ ने मु। ओ जीसा, यहाँ आओ तो, यो कार्यो मानी नी रो। कई व्यो छोरा, असा कई हाका कई जी रा, बारने पोर तक हुणाई रा ने। ओ जीसा, अणी कार्या हमजई लो थी, यो धर्मराजेश्वर घूमवा जावा की की रो। का रे, धर्मराजेश्वर घूमवा जावे? हैं? चड्डी में तो रवड़ी रो अबार। थारे हरेका था वणी टेम तो मी बेसा चराता फरता, ने बेसा के सारो पूरो करता, ने काम धंधा करता मी। हैं? तू धर्मराजेश्वर घूमवा जावा की की रो? हाँ जीसा, मैंने क्यो अणे कि बेसा वेसा मार ले, ने मारे कूड़ा पे कांदा की कणी सोपणी, ने माने ही कोनी, आड़ो है तो। ओ पापा, ये तो रेवा दो। अणा बेसा ए पूछड़े मारो सब काम धंधो चौपट करी ने मेली मेल्यो थाने। ना तो क्यांक घूमवा जावन दो, ने दने स्कूल थी आई ने फेर बेसा ए सारो पूरो करूँ, हांझ का फेर सारो पूरो करूँ। खेलवा भी नी जावन दो मु, हैं? ओ जीसा, पापा हमजाओ थी। यो बेसा को काम मारती नी वे। मारे सब दोस्त तो घूमवा गया ने, मु एकलो अणा बेसा पासे पड़ी रो सुबह को। ना, ना, थारती बेसा को काम नी वे नी, तो जा, कूड़ा पे जा, कणी सोपा जावा, मु मार लूं बेसा। ने यो काम भी नी करे तो असो खाड़ो खोली ने रड़काऊं थारे, 3 दिन तक बुखार आवेगा, हाँ। ए जीसा भी तो हमजी नी रा ने, हमजई लो जीसा ने, वरना खाड़ा ही खेलेगा यो अबार। यो की रो के जीसा पप्पा हमजई लो, ने तू की रो कार्या हमजई लो ने, थी कई करिया करे, हैं? पोर में हुणई रो ठेठ, थाके एकादी के रड़काओ ना मोटप। ओ जीसा, घणी हरी दी पड़ी, दान तू, मु जई रो, कई घूमवा जाणू तो, बेसा लेवा जई रो मु। ढब, थारे भी एकादी रड़काऊं दे, आखो दन अणी छोरा ती लड़्या करे ने, पुल्ला राखी देगा अणे। ओ जीसा, घणी हरी दी पड़ी या तो, अबार तक ऐसी काए हरी नी दी मारे। जहाँ तक अणा के कदी पड़े कोनी नी, माने कोनी। हाँ, थी भी मानी जाओ, अने चैनल सब्सक्राइब कर दो, ने लाइक भी कर दीजो। हाँ, वरना ये लाकड़ी देखी रा।